Agetee daqqoona diccitete getaa worganikkimmi katameena'och diccihinno ikke haaroona tuniyaan beeta. Ikke shiijjeroo kottoon bare shiijjeroo toocci beeta imaa de'iyoona waati uumone. Ebichittuna katameena'o andi boono beeti daqqooch beddi woddeena'och beemooch worganikkimmi xaayina'o tunebee waatete. Booshi daggooche agetee daqqoona no ciinnimmoona Amerikech Washington DC, New York, Beijingna shaahimmi katameena'o and shiijjeree kaacina'o tunebee waatete. No showooch noo waammoona taatoo gedditi konjoona beemooch mashaamimmina'o ne getaa shigoo daammi beeti katameena'o aalliyaachete. Booshi daggooche Addis Ababin, Hawasin, Bahar Dari, Maqale, Adamna shaahimmi woraafee katameena'on ciigaata boono yagitana boono diccihinno worganikki beetone. And wotta ikkikke katameena'och kotteti wochii uumiyoona korideree uumiyee shuuno kuphphee bi dabbigaata katameena'och qeddoon maacciciyi beshitaa beemooch mashaamimmo, ebommono investmentee geechoona kellee qechooch heenechone. Wochii uumiyo getaa besheti natina'och no guudee inde katamee tuneti Boongin wochii uumiyooch giyeti shuuno beeto tunemmoona ebommono guudoocho ikkikke katameena'ocho uumiyooch kotteti shuuneena'o beetete. Ebooshiyo kuphphee boono dabbigaata waamoocho maccoo bi iibariyoon daakko beshitaa taatoona maccoona daggoocho ooge gibeniyon hallihe. Ebin tiijooch no reeceti inde gaboo Kafi guudooch beeti dubbiyeena'oche ikko tuneti Addiy dubbiyo Kaaki katamoon wochii uumiyooch bi geddi beeti shuuraaroon tiijoochiye, tookki aagibon. Boongee katamooche 64 kilo meetire wohooch danemmi Addiy dubbiyee inde katamee tuneti Kaaki katamee dicooch wodde malleena'on yechitine. Gommona yeshii ciinnimmoona tooce gaacoon imo bi qajjitanoonna Kaake Maca ammaya, Kaake Daakka ammaya, Ciiddina Barbaree gommina'ona danehete. Baro qacha goyoona dubbiyo ooge gaannecho tunemmoona shaahiyooch xeephphoona, aatoona, gaashoona, ebommono gijjee shiijjoona bagoona xiikkoona ooge yeeyoon kichimmi dubbiyoone. Ikke katamoo beechi maccooch mashaamito bi tunemooch barbaree uumiyee shuuneena'on gaawaato qaawihe. Ebin digenetaa Kaaki katamoon wochii uumiyeemi shalligoona kotteti shuuraaro beeto tunemmoona ebi shalligoon ciinnimmoona dubbiyee beechina'oche no yibbaatitina'o dabeemmi qoyitoon immitete. Katameella ta eeno dambe enech katameene geto hakkeehe. Ebi katamee ciinnimmoona gubb echetine, indawom Addis Ababa waamme bare ariyaani ibbo hini needechi aabiche Kaa katamo echee beeti katameene. Hini shaggiidi hin aabiche Kaa katamo echee bi iritiyaano beeti gooroochi, 2015ch woredee mangisto hizbon sabasabi'i katameen aabichi boona biyaana lammayi boona, wochiree katameen uumi boona aa macco qaaro giya. Shuraaro jammarimmoona shiichi Boongi shiichi bee geda Boongin shiichiya, anen naton beshiihon. Yamee beeti yamo hini katamoon andi kechi beeti gijjoona bulle macco ihaatete, bireti kaattoona. Gijjo tuniyaani, kaattooch bi keyaachemmo qaawiyaani, kaatto bi yamaachemmo bulla dabbi getena. Ebi gijjo shuunooch bi heehi gaata hini uumiyoon dewaachemmi naboo aalla. Mikniyaatum bulle showo dicci beeto bulliyoonna eche ikke baddi yegetena bi dicci beeto bich bi uumiyaachemmi naboo ammoona aalla. Yaw tawaan bee shalligoo la katamo uumibee immoona gaawibee immoona nooch bi gaawemo moochi andilla bulle daa'ooch beeti shuunee hinno jinnimmoona. No noochi akkabaabo gaawe ta jinnemooti no gaawe beetin no beeto and bi gaawemoomon qaawiyoon. Kaakin wochii uumiyooch yaw no kotteto and tuniyaan beetana. 2015ch kottina yaw shiiche qanneena ooggibee yagito tunemmo gaatoonna 2015ch kotte guttina yaw Boongi gubbi waabiyana guudeecho shiichibee beeti guudee kaatto yeshona bi qeyitin no beete gin arooche geeyina 2016ch ubbe komiton kaacoona yinim kuxina'ocheena shuunooch giyetin no beete. Yamo yaw strategic yamon qannayi getena shuunooch giyetin no beete. Komiteena'o shuune bede shuuneena'on shuune giddi boono qoppibee waati hinneena'o beetete. No kooree kaci daqqoona katamoon wochii uumiyo baach tuniyaanomon katamo bi maccenooch mashaamitoona tatetu bi tunemooch gaammini shuuneena'o shuunaan no beeto. No kooree kaci daqqoona Kaa katamooch baach tuniyaano keejje qanne keetina'o beetete. Hakkin geddina getone. Ebi keejje qanne keetina'oche ikkoona inderoo tuneti Kaa katamo, batalay no dubbiyee poletikoona keejje kote gabbero beeti dubbiyo bi tunoona, inde katamo bi tunoona, wochii uumiyee shuuno qaahi beetoona bi he'enoon ciilikkoona dicaanee katamo bi tune koddooch Kaakkatemmo, shinne nato edambe, no bet katemo bitune mo gatonna. Are chilikkona bare dubbiye katemena ochommo, bare kateme qeejje katemena ochommo woddi shaddiyonona uumane katemo bitunon tepo tuniyona. Gamini yamooni kichona ikke gutte nato, 2005 mare natoche kotta and beddano shuna bet gamini shune no beto tunonta tijjiyona. Akatemo illa nuna yagiti katemone, shabayi xinatoye aaf doommi katemittire shigodonati katemone. Tunebaani bi enuni teppo tunita, bi enun ciinni minnuna katemittine shafron yechi bi kitaam tobbet maccena och mashami minnuna beete bet mono wana allone. Ebicheti ana amo halloona beti kaatona macco no tuna won. Date taatote shunechina dubbo bet non toka mashamiton. No mashamito gubb no katemon wochi uumino qaabi beti shalligo bullicho tuno mashamete injona. Ebicheti jaa yamo qanniton. Yamo qanniton, nu qannito ikkinon. Hini 2007ch 1.2 kilomeetire katemon wochi uumino qaawihe. Iibeton hospitaaloche timotun ya'a inditnona ok kitaamtoch beti addabaabayoch bedda bet mon hireton. Illa biche no hiremona ikkino gommon gutta kaattona shunono qaawi. Ashi baatechona kaameelechonon bariyono qaawi. Daggoch gaawe uumitinona ceechon dogono qaawi. Kejjinochina wotta maccon maccichikkim mocere qeddech bechinon bechono qaawi ibet kaaton mashamiton. Ke uume yamon taatot naba macco bi qellona yami shunun kottiyon hakki. Ebicheti beddi mulle moyo wotta, taatona macconoch degiyo batti abedani moyo tunoni. Nu ibbati tukutna wotta, ebi qanna bono gode degon kechi betna otunono biritete. Macco ane qaayemmo gijjo kichii beete yerbeechi ba gijjo kichii beete andi baankoch giite. Taato ane qaayem degolla ariyechono dejji, gijjochono deggi dubbe gude taato deggi, worafe taato, gude taato deggi gaata umme mine mitaach beete macco bi aqimottona shuurare beete kichii beete shuun gijjo mi beete. Ni katemon dichochi taanne quyemmo, ikki agene shumaano ta immemmo. Agene shumaano no immemmo, taachon ta immemmo. Ta kicha beddemmo no kicha bet wotta baro kichi emmocho, beeti miidiyona bulle maccoochi bechi emmoch an qannanno beeto. Chiche bet moyo shune bet shuno alli qodoch. Ammoch alli chiche bet moyo shune achana i bet shalligone bi afno wan beeto. Andilla no choyina bet nona chiche bet moyo shune bet qodoch. Gibiro no agbabona qococh. Wotta alla no wane nonna tune get gata, degire no beta hine wate, ebi no katame daggoch beti ikkike gaabche och halle betallo, gaabche debi hamme mommoch. Ashwa no bet shalligo, alla no wane no degone bet shalligone, beto tawane no tune get gata, tawane dakkire degire tagetana, no katamo gawe be imi shalligon tawan beto. Qaaro tagetin nona tachi damozo kuchemone. Ebicho mono baro wotta bichoch gichiache masho allon. Koni onna hini shalligon megi emmone bet shalligo tawana allana. Kaaki dicon taan ciinne ta malakate imi kudina on beddahana atallona yaw teletono qannoch qamini gore maaco yechi getana and shuno shune bet nena obetete, xuggena otne gata teletonoch bono giddem gatton bagon emishon qanni bono shikotet nena obetete getana. Ebi maashalla qanne kexo wotta bidan bedo amonna ibeti kaatochi getana qanne kexo wane notne gata, goro imano mon andi gorecho notne ba wuzifo we qeit qixena on qochiyoch no hammabe tamna obete tegetone. Illaro nochi gijjo wena aro shuniyo no anabeti akaloche ikkone getone. Ebi ikkinone guttinochena daggalo echeti shoyena oche notne gata no kicabet gijjena obetete shero kechi kaatona. And beddahana yaw andotne gata 3.6 miliyone dambe biron daggalo yechet shoyena ochena shere kaato echi yona no kicit gijjena obetete getone. Aroche and katemoch bekke bet shunena ono shunetina obetete, shune gurmashena och shune malle halloch no shune shedena obetete. And katemoch ixe wottoch no shuna be shunena obetete. Dakona andotne gata, aron qochi ichana shena obetete. Aron otne gata, bulle xubena on qochi ichona. Shunoch katine goron gimochi dubbiyo tune ba katime beechon ihati ina mashamiyochi ina kaak beecho tune gata biche heno keyo bi qaawi. Xenati amone qanniya noton ka katemoch shune mononian 2005ch kotire ara 5che tijire 5 nato shune monone ibeti shalligon yechano giyatiyena gutara ga Bongi katemonochi umi ajendo no ankin dibiyana giishecha gooroon noochon goore otichi echaachaan and 2007 maara natoche tijja macconi haationa macco aane gijjo kichona gijjo kichoochi tunemmi xiishikkon woraafe kateme uume konistiraakshine beerooche haddoona uucha baalle xiishikko kama deeweto nebiche kejja ballondesh macco ankin diyona. Gamini shuuno shuune beete getoni. And beeddakkona kashi gijjon kije shuuno shuunete ubbe tuggoche giishe beget gata and bet goore daggoch 5.6 miliyoone biro dambon kijo akkiton ayinetona shaahona gatton bagon emmishon baddaha degoch maccena o bonoshi giicce bet giicco bete. Woraafe taatoona guude katemi uumiye yaaboona woraafe kateme uumiye beeroona yibbaata, woraafooche qoppechina'on injinerina'on deebiton deebiya, ayinich yagiya dizayinoo tiijja, arooche gubbootta uumemmi shiweena'on bariyoo, uume shiweena'on bariyoon bariton, are gubbi are qoppechina'o boono tiijjiti dizayinoona boono qannish qannoon dubbe daqqoona beeti taate shuunechina'och giddiiteete. Gaton taate shuunechina'och, showee geenina'och, giixechina'och giddiiteete. Ebiye gubbi are tommo taat beddimmoyon qoyito icheete, wochino taateete. Are taateti yamo nooshoch giite. Ebiye gubbi la and amoone qaawimmo? Gaanne kico qaawi, gaanne kicooch taate shuunecho amallo qaawi, dubbe taato amallo qaawi, አጠቃላይ hiya shimete xuggooch beeti macco waane amo qaawi ibeeti moon mashaamaana hadur naatooch kicoona 26 miliyone biron kicoona beeti shuwaaro giddiiton hiya shimete xuggeena'och 36 gattoona aabay keba goona immi shona boono kicoo moon tuniton ibichi and game shuraare kenon ciinnimmona gaawet noona beete. Shaayochina 5 miliyone biro akkabo kicoton geto xuggo waane kicoton hadulla dizayino ciito gub qaxxitoona uumiyooch gimooch shiiche qanno giite. Katameech diccooch gaawe malleena'o beetino tunammona eb malleena'on gaache dicco wotta yaacha gette mooyo tonoon. And hini katemoon uumiyooch ikkinnoon nooch beeti gaawe mallo hiinna Bongeeti Konta hammi beeti gommo shuunee beete. Ebi shuuniyo biqell ikke diccoochi hin katemoon uumiyooch gaawe kaattoone. Ebina hammimmona wotta ando hiinna yeshi hammiti gommo Bongeeti Dullal kechi arooche Ciida bedda yeshee beeti gommo beete. Ebi gommina'o shuuniyooch yamo yecha getana boono shuuniyo, ebi ya'eena'o gawaato, ebiyo Kaaketi Maca bedda beeti gommi qanno, hin Kaaketi Gojeb beeti gommina'o qanno bi qallamo deebiye. Hin katamo bi uumiyemmoch wodde gaawe kaattoone bi deebii beeto. Ebiyo bulla kuphi ii shuunee beeti kaatteena'o hin uumiyooni gamichiyemmooch gaawe daqqooch bi shaggeemmooch ikke gaawe kaattoone immi shalligoone taach beeto. La hin dubbiyooch baratin noona ooge irtoto tommo no beeto gommirtoone getton. Ebi gommirto shaayochina guttuma uddooche doommi and bedda gabaatiyaani gommina beeteete woraafona achitooche. Ikko Kaa katamooche Ammaya danii beeti gommo beete, Kaa katamooche Maci xuggo dan beeti gommo beete, Booqqe, Sharaadda, Koosha gommo beete, shaayochina Booqqe Buut gattebe xuggooch beeti gommo beete, hin Kaake Gojeb gatte beeti gommo beete. Halla indituna Bonge Addi Dubbiyo woraafoona guudon danii beeti gommo beete. Ebi bulle gommina'o qaawona yoonon taton daamaanna'one getni beetina'o. Ebich woraafe taato bi echiti gommina'on afaafoona bi shuune ii maccooch qecho bi tunimo gaa ibeeti ooge degooni woraafe waane qaawiyon, ebi maachila guudo wotta ebi woraafeena'o ebi boono doommiti gommina'on boona gabaateemmoch xu'o bi geddeemmoch echo giddii hoon, ebi maachila ciiroochina no echewon wolle moo bee gaatana inditinoona hin Dubbiyo ooge irteetommooch woy ooge giritommooch beeti Dubbiyo bi tunit qodooch ciinnim kutina ubbulla biqello bi hakkiya wottich oogeti degoon imbeebe ibeeti echoone no wana beet. Hini worede, Dubbiya katame toonene, hini aaf mikitile worede katameene. Mikitile katama worede tuna beetina, worede waanne katemo Diiri, Sharaadda uummechi gata shaye beehe. Arooche shaabe ametra tooba balabaatana'ochi, Dargoona karat gibboona shaabooche hini worede katemo tuna beeto, dubbe katemo tuna beeto. Tuni ammana ebi shuuraano yammarimmana wotta teeji oddaammi. Keeji woredo daqqi xallo cattin Addin oddaammi beena ebin alla diha ichahan. Diha icha bee wotta indegena cookaano beeta, cookaano beetana. Shinna uddoochi waa ain dubbe waane katamo tunahan. Tuna alla bi shuuna beeta alla kote ishuni yaabecho, kubbe yaabecho aallata. No cooka gubbootta abeetini and kati deqanon shuura no gedda beeto bine. Ubbe dubbe yaabechino boonoshi geddi beeti icho beete. Aro ibe shino dubbe yaabecho tuna gedi gaata, no beeti katemon shaddo no qaye beetoona, ikke agene shumayon, duufooche tiijjire shimachon yaatiyooch beddaana ammite, ubbe taate shuunechina'o yaatiyon geddoone beetoona. Ubbe taate shuunechina'oona yaatiyon geddoona, gijje kije shuunoon no shuunetinne no beeteete. Ebin no kicimmon alla amoone no uumiyemmo, amoone no shuuneemmo ibeeti moon, inditinoona tiibe damo yarone beetona. Amoone no shuuneemmo? No katemooch, no shuune beeda shuuno amoone ibeeton bariitone beetone. No koore kechi daqqoona, qoppechona, maanddisoona, kanne kedo shuune beeti qoppechinoona tookki bariyoona, hin katamo wochi uumiyooch koceet komite no beeteete, macce daggooche kaacheet shoye geeneno, giixechino, taate shuunechino, biqello akket kaattoona yaabo gooni shinqaahi beetoona, Dubbiye daqqoona no mashaamiti likkoona, ebi komiteena'on bariyoona, allanno shuunu beeda shuuno amoone ibeeton bari aqqana, ebi shuunon dagge katemooche tiijji hospitaal obbadda hena gommon barbare kaattoona, gutte kaattoona shuuniyo noo qaawihe bare, katemooch beeti herechoommona gommon shiichi uumiyo noo qaawihe beeti kaatton xappho tuniyoona, biqelli diizayinoon shuuniyo noo shuunon chiiche tommooch danoon. Biqello hakkiti komiteno kaache ineteete, maccoona gibineeti komiteno, buuqiyaan komiteno neechiton, ebooshiyo giddeeti xoobocha kaachiteete, wogeteete, qaaro giiteete, biqello hakkiti akawunto qecheete, are akawunto komiteno biyaabiim. Dubbe taatoon daniyache, komiton biyabiim noobete, katine gooroon, bulle dubbiyochen, hiya shimte xuggoche tunaba, showe geeni naun, gaannechi naun, doyiti naun, doyane naun, ataalle monone, guudoch beet addi dubbiye shunechi naun, shiijjere naun, woraafo beet naun, federaalo beet naun, gaannechi naun, dubbin arimi naun, bulla ataalle monone, gogona in hateresh, shuwar ke xoobooni gediresh, shuuna giye monone beet, shiiche qannona waana beete. Ikka gitaamte dicoch qoodach kudin awchi heeno qaawi ebich. Kono waane amo quye hegatona notijjit echoocho ichet wocho beet. Qordere gomin gaata hini katamen okkin hospitaalochi bedda qordere okkichochi. Shuuraare beetete illa. Ebi oche hini mannafashen haggi beetete. Illa keddo notijjire qoppemi waagon qojochi. Shuuraare beetete. Shuunone, wodde shuunone nonne qaawe beeto, betele katemoch daggoch beet, hoteelo neeshe beet mooyo. Baqa hini, ano, hini woqiton maxxani beet, mooyina on katemoch qaawe beet, wodde mooyina on, shappe mooyina on beetete. Ebin shuunoch, baqa no waane shappe mooyina beetete. No waane hini akkababotin kateme daggoch beet shuuno hakkim gurmaashe hushiishe na on. Nootona ba shuuno hakkim gijjo beet ashenaon. Kubbe i shuunoch gedoch lahin akkawo beete tamarit ashenao, ammarare nao. Kubbe i ashiqelle tomoch illa gawchire shuunoch boono geemmomoch shuuno boonshin qaawihe. La investmentona no giijjit nao beetete, shaahiyochena doono kaasiyomo. Investmentona dubbiyo maacit maace xephoona. Shoo daamina and bo shuunet shuunoch banke kedo barbare no wa shuune bet nao beetete ketone. Ebi maacho tone gata and gutte gaannechoch no be shemet shoye nao beetete. Qannit shoye nao bedda betete ketone. Atala no betinne nao beetete ketone. Ebin gaannecho ga proposal giddi ina bi shuune shuune we gata ando tone gata no katemo showon qannay imoch gubbotte ano tunon. Digani hon, ebicho tone gata ando dakke je gano be shemo. Kaaka ta takkimo tona umiyo hakkiyo taach bet iqona, chiichem shuuno shuune im gaannecho waaget gaata showon be shimoch no qannito tunon imbiriyo qaayo. Illa in katemo shaddete geto guudon bedda shaddo akke bet shalligo ta waana beete, no dubbiyo okkino alammano get gaata giye dubbiyo, giye guudo, konti guudona dane. Aro ebeshi wota daure worafono danocho tune geti gata. Gamini mallechi dubbiyone getone. Aro ebeshi deshin amano geti gata Gojeb no gudoch bet, Gojeb katamona, Gimbe dubbiyo Gojeb katamona dane. Dambina Xallona dano, Michaelone getone nochi dubbiyo. Arona shiqina en katamo, gubbichi ndom shaddiye mone, tasfobe mone ibeton no shalliga bet indere moyo, no worafon, no gudona danimmi gommo kottet dubbiyo bituno ikkinnon, gannechina bono gimmo gata, dubbiyo bi deggimmo ga worafo deggi bi anay, en dubbiyo bi shaddemmo gata, gawe mallone ibet shalligo tawana be kodoch, gude tato, worafe tato bi deggimmo gata. Hinno shunon bare dubbiye nao. Bono katamon shaddit dubbiye nao. Katine goronti bono dubbiyon gamini nona, bono katamon shaddit kitamete nao betete. Are na undi genona no, bono shwane herechon de ochno herecha betinne nao betete. Gude katame umi construction ya bo deggi getana. Ene no kottet moyon, to woci ano immo gata gaweto ne beti wochone tamna beto galet. Illa umiyoch gijjo oge iqone, gijjone qawemmo, batta shalligo qawi, shalligo gubbi gijjo qawi, ebich, hini addi umiyo tommoch, oget no yashimte xugge beyechinao, no dubbiyon shune hammet, bar bar dawoch ogo gata shagiti qoppechinao, afi dubbiyon yabeche dubbi yabechinao, gudo betnao, worafo betnao, federal betnao, gannechinao, bare dubbitnao, bulla, non shalligona, gijjona, bono deggemamoch echon. Kaaki kateme ibaraget momon yage enon yechet kateme bi tunetana, bi enon eshi cinne mona bi dico wotta, batti yegeto hakke. Ebki non shadde mone geta kottet shuno wotta, dachichu bi tunemoch, macce dego kuppe dabbo qawi. Projektoni yabibet kudnauna tate yabechnauna, dabbona kuppe gawaton gedo bono wane quye. Kottet shuno tococh bi shagigata, wa mocho maccon bare umiyoch i bariyo besheta, tatona maccon daggocho, oge gibenion halli, hanach no qannayona, Kaaki katamoch amona no qannayit programon ebich tocabe, kottet umiyoch shuno dachecho bi tunemoch ubich dego qawi hemono ochone, bare kallon bare qannana wotte danehon, diggebot.